W Paczewie żëła sobie dëcht szczeslëwie rodzëna Chwaliszów. Ni mielë biédë ani za wiôldżich rozkòszów. Jejich szesc córk, bò sëna ni mielë, bëłë to pannë snôżi ùrodë, co jedna to spòsobniészô. Chwalëszka Zuzanna miała sã z czegò chwalëc. Gòrlëwô matka na bële jaką mùzykã córk nie pùszcza, a czej sã scemniało, mùszałë bëc wszëtczé doma. Pò wsë łazëc jima téż nie da, a werszaftowac z kawalérama, Bòże broni. Za to je nëka do robòtë, pôcérza i kòscoła. Żëłë doma ù mëmczi jak w klôsztorze. Z córk Zaùnë dało nôbëlniészé białczi, jaczé òkrąg bëłë. A ta nômłodszô, Anka, dzéwùs wiesołi i szpôsowny, kąsk pòdlizajk, jak wiedno pòdskrobk, miała wicy pòjùdżi jak ji sostrë. Matka mówia: Mòja Anka mòże jic wszãdze do lëdzy abò na mùzykã, nawetka mòże sã przecëwiac z knôpama. Ta so zesadzy wszëtczich z nosa. Ta je za mądrô i za chitrô, żebë sã ji co stało. Na Ankã jô jem gwësnô jak jeléń na swòje rodżi. A czej Zaùna szła do Serakòjc do kòscoła abò nazôdka, tej pòczã sąsôdkóm prawic: Z mòjich córk jô móm pòcechã, widzyta, szescech móm, a jesz ani jedna mie nick nie przëwlokła. Sztërë móm ju żeniałé, a jak je wszãdze chwôlą. Wa gôdôta, że dzeckò mòże sã wërodzëc, ale jô wama gôdóm, jaczé drewno, taczi klin, jaczi òjc, taczi syn, a jakô matka, takô córka. Jabkò dalek jabłónczi nie pôdô. Wiedno wama gôdóm, żelë córka cos przëwlecze, to nié ji, le matczi wina. A tej gwësnégò dnia do jidący z kòscoła Zaùnë, chwôlący swòje córczi i samą se, rzekła sąsôdka: Czuj le, Zaùna, kò lëdze gôdają, że z tą twòją Anką nie je téż richtich. Co? Mòja Anka? Jo, jo, pò ni je ju bòdôj widzec. Zaùna zemgla. Chcemë le so zażëc.